अनंत जन्माचा शीण गेला. बेटो हुवो बंजारा समाज, जगत जननी कुलस्वामिनी जगदंबा देवी, समाजेरो संत शिरोमणी सेवादास महाराज, डॉक्टर रामराव महाराज, दीक्षा गुरु प्रेमसिंग महाराज, इंदुरे चरणेरे माई कोटी कोटी प्रणाम करताणी. हाव नी। बेटे हुवे समाजेन नतमस्तक वेताणी। हा, हा। दुःखेरो सोहळा। हा। झिमाबाई धारू राठोड ए मातोश्रीन जाताणी 18 तारीखेन बुधवारेर दन देवाज्ञा वेगी। ओरे निमतेती एक राठोड परिवारे पर दुःखेरो डोंगर कोसळगो, जेन मातृछाया कछ। हा। ई याडी आपणेन छोडन चली गी, जेरे निमतेती ओर बेटी बेटा नाती पोता, हा, हा, सही सगा सेण गणगोत इष्ट मित्र सारी दुःखेर माई सामिल वेगे। हा। आज ओन 12 दन वेगे आपणे माईती जाताणी। हा। जीवन आसो छ। कसो? जीवन। हेलो। जीवन अतरा सुंदर जर काई रेवा। हा, हा। तो जलमतो जलमतो छोरा, हा, रोवतो कोनी। हाव नी। कोनी का? हा, हा। जीवन अतरा सुंदर जर रेवा, हा, तो जलमतो जलमतो छोरा, हा, रोवतो कोनी। कोनी रोवतो। अरे, जीवन अतराई खराब छेनी। छेनी। मरजा जेर बाद लोक रोते रोते वाट लगाते कोनी, वाट लगाते कोनी। कारण जीवन, ये दी वाक्य जर कळगे तो भजन वेगो। हाव। कोनी का? हा। ई जीवन वेगो, जीवन सफल। ओन कछ ई जीवने माईती सफल वे सारू। हा। जर जीवन अतरा जर सुंदर जर रेतो, बाळ जलमतो जलमतो रोवतो कोनी। हा। अन जर अतराई जर खराब जर रेतो, मरजा जेर बादेम लोक रोते रोते वाट लगाते कोनी। हाव। करताणी ए दुःखेरे सोहळारे माई याडीरे नामे पर आजेरो नामदान, सवारेरो अन्नदान। हा। ए निमतेती हमार कविजन विठ्ठल महाराज बेलवाडी, कोनी? हा, विठ्ठल महाराज बेलवाडी, आपणे तांडेरो भजनिया गंगाराम महाराज। म काई अतरा विद्वान महान मोटो पंडित छेनी। छेनी। समाज मारो छ, म समाजेरो छूं। हा। बेटो जको समाज सारी मारो छ। हाव। हबाल पिसारा पण ई कररो तो राठोड साहेब, ओर नाम काई छ? हा, हमारो जयपाल राठोड बंधु। पेंडाल गोरमाटीरो। हाव। चार्जिंग वे जाणो। हाव नी। पेंडाल केरो छ? गोरमाटीरो। गोरमाटीरो। हाव। बोलेवाळ भजनिया? गोरमाटी। गोरमाटी। हा। सांभळेवाळ? गोरमाटी। गोरमाटी। हा। अन आजमाली हमार राठोड साहेब, हा, आधी मराठी माईन खपकारोच न आधी गोरमाटी माईन खपकारोच। काई वात छ भानो? काई जको? कत बेटो छूं? कत गो छ गो? हा। ओडी जानो बरो कोसा। दिसारो कोनी तू, मार मुंडांग लाइट दिसारो छ। आधी गोरमाटी माईन, आधी मराठी माईन कसेन? हा, हा। चक गोरमाटी माईन करी। हाव नी। का की पेंडालच गोरमाटीरो छ। हा। कारण बोलेवाळेरो टाइम कतरा मिनिटेरो? 20 मिनिट, 25 मिनिटेरो। हाव। दी दनेरो कछ। हा, करताणी बोले बोलेरे टाइमेरे माई बोलेन आपणेन सारी रात छ, पण आज एक आजेरो एक आसो प्रसंग छ मा परेरो। तमेन केसरीक छ, आस वात छ मा पर। हा। आजेरो प्रसंग। हाव नी। यूट्यूबे पर केरो छूं। अरे, मारे साळेरो 27 वर्षेरो छोरा तडाका चलो गो आज। हा। दवाखानेर माई परबाती। हा। दग छ, दळ छ, टणटण छोरा। नान नान बालबच्चा छ। 27 वर्षेरो छोरा अटॅकेती चलो गो। हा। अन ओते ऊ ती चलो गो, वर कूं कर कुरा ताणी या आयो, आवूं नी केतो, माटी वात माने नी, कूं कर मार आणो लागच कला। हा। मोटरसायकल वाणो वे नी, 5:30 वाजता माटी हुई, 6 वाजता घर आताणी निकळो एवडी, अन आन तमार तांडे सामू फरो छूं, मार समधीर डोकरा चलो गो। हाव रे, देखनी प्रसंग कसो छ, परबाती 9 वाजता माटी छ। हाव। काई करेची? अन समाजेर माई तो जना तारीख देना के 10 दनेर आंग। हा। अतेर लोक काई किये? काई? काई महाराज बा, फसावणेक दिनो छो तम तो, तन, हा, कान खपका दिनो छो। हा। करताणी बोले बोलेरो टाइम छ। बेटे जको मार मान्यवर तांडे माई नायक, कारभारी, डावे साणे, सरपंच, उपसरपंच, पोलीस पाटील। हा। मार बेटी जको माता भेने, याडी भेने, तमार चकेरो हो पाव दर्शन लेताणी मारे नानक्या से कार्यक्रमेन शुरुआत करू छूं। सेवालाल महाराज जय। जय। ज्वालामुखी जगदंबा देवी की जय। बाल ब्रह्मचारी रामराव महाराज। जय। दीक्षा गुरु प्रेमसिंग महाराज की जय। राजाधि रामचंद्र भगवान की जय। हाक मारू रे राम राया। आजो, आजो,कद बेडो रे राम पुतळा रो छोरा। वा, वा। बोला। रे ना मे ती बजाऊन गारा। वा, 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 वा। नेण झुररी रे राम राया। आगो, आगो, री बजाने मारे। आग मारू रे राम राया। आगो, आगो, री बजाने मारे। ए जलमली दो गुरु रे माई। वा। 1935 न दुई। बोला, बोला। ध्यान करलू रे राम राया। आगो, आगो, री बजाने मारे। हाक मारू रे राम राया। आगो, आगो, री बजाने मारे। हाव, हाव, हाव। हाक मारू रे राम राया, आजो, आजो नी भजने मा। वा, वा, वा। कोनी के? अबे गोरमाटी समाजेरो देव हो। हा। रामराव महाराजेती मोटो आपणेम कोई छ? छेनी, छे नी। सेवाभायाती मोटो आपणेम कोई छ? छेनी। सेवाभायान 300 वर्ष अजी हुये कोनती। कोनती भी? पण सेवा भाया श्री को, रामराव महाराज श्री को। हाँ। अरे रामराव महाराज म्हणजे साधी वात कोनी। छे। रामराव महाराज म्हणजे सोपी वात कोनी। हवे। रामराव महाराजे मुणांग तपेवाळो सूर्य देव फिको छे। हाँ। असो योगी ये समाजेम जन्म लीदो। वा, वा, वा। जन्म लीधो गुरु रे माई। वा, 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 वा। याडी पुतळा रे उदरे न तुई। बोला, बोला। सेना छोड़ गो रे राम राया। आजो, आजो, री भगाने मारे। हाक मारू रे राम राया। आजो, आजो, री भगाने मारे। हाव, हाव, हाव। असो योगी पुरुष आपणे समाजेरे माई जन्म लीदो। आपण काहीतरी पूर्वी जन्मेर पुण्याई, आपण याडी बापेर पुण्याई, करन आपणेन रामराव महाराज देखेन, धोकेन, बोलेन मळो। हा, हा। असो योगी पुरुष, हा, आपणे समाजेरे माई जन्म लीदो हो। हावो। करताणी वो बापून वंदन करूछु। हा। जय हा, जगत जननी मूळ भवानी आदिमाया शक्ती। हा। तोन वंदन करूछु। हावो। 20 मिनिटेरो टाइम देरे छे। हा। एक नानक्या सो दृष्टांत केन 25 मिनिट लागे छे। हा। एक दृष्टांत केन भजन्याऊन। हावो। तो हो, जगत जननी मूळ माया तोन वंदन करूछु याडी। हा। मारे सद्गुरु सेवादास माऊलीन वंदन करूछु। जया जोगी निळसो निराया सकळ माझे मूळचे ठाया कृपा करुनिया गणपती राया तोन दंडवत प्रणाम करूछु। हा। अन लगे हात भजने सामू वळूछु, भजने हाते साम। जाग जाग रे निंदन जरा जाग, सोयरी आब वेळा छनी।हा।बोला बोला जाग धीमी बोल, बोले ना कोई भाला खोली। लागे जाए रे अगेरी नींद, वडाड़े वालोकोई तेरी। ए छोरा, बोला जाग रे नींद नजरा जाग, सोरी अब आज। बोला बोला जाग धीमी बोल, बोले ना कोई भाला खोली। लागे जाए रे अगेरी नींद, वडाड़े वालोकोई तेरी। ए, भारी वेला ती जन्म मारो, सांभळ मारो भाई। अनमोल रे काया छई उत्तम नरदई।वा, वा, वा, वा।जन्म मळे नी देख रे वार वार, सोयरी अब वेळा छेनी। बोला बोला जागे धीमी बोल, बोले ना कोई। लागे जाय रे गेरी नींद, वठाड़ेवाळो कोई छेनी। हाय, हाय, हाय। हाँ, मारुती देवराव पवार रेवाळो धनजी तांडा ये बापू सामती 21 रुपया सप्रेम भेट, तरी धन्यवाद, धन्यवाद है। काई कच? काई? जाग जाग रे निंदेन तारी जाग, सोयेरी आब वेळा छेई। हवे। बोल बोल जगती मीठो बोल, बोलेन कोई भाड़ा कोनी। वाह, वाह। लाग जाय रे गेरी नींद, हाँ, वठाड़ेवाळो कोई छेई, वठाड़ेवाळो कोई। नटकरन जलम मेळो सांभळ मारो भाई। यारी बाबेरी देख ये मा मोटी से पुनियाई।वाह, वाह, वाह, वाह। है।मेळा मळे नी मेळे नी बार बार। सोयरिया बाबेरा छेनी। बोला, बोला, जगती मिटो बोल, बोले ना कोई भागो। लागे जय रे गेरी नी, वटाड़े वालो कोई जेरी। हाव, हाव। मनक्या कनाई सूते रे। हाव नी। परभाती बी सो जारे, दोपेर बी सो जारे, सारी रात बी ने, आन 50-50 वर्षे लगे सूते रे। हावे। कना जागच को। हावो। अरे ये जीवनेरो भरोसो छेनी। छेनी। कनाई भरोसो छे ये जीवनेरो। हा, हा। कना फुगानिया फूट जावाछा को। हावे। बालू महाराज आज बोलरो छ। हा। सवार जावच वाटे पर जास को। हवे। आर भरोसो छेई। छेनी, भरोसो छे। ई अनमोल काया छे, उत्तम नरदेही छे। हवे। भळा जावच जना मनक्या एकमेकेती प्रेमेती बोल लेणो। हाँ। कोई कोई लार राम राम करे तो न्यू तेड़े गदड़ी करन चाले छे। हवे। आर छेच काई? हे। आपणो जीवन छे कवड़ा को, पाणीरो बुड़बुड़ा, कुणसे दन फूट जावच को। हवे। झाड़ेन फळ लाग जावच को, झाड़ झुक जावच। झुक जावच। अजी जीवन अतरा अनमोल छे। हवे। मनक्या झुक जाई चाये। हाँ। मनक्या प्रेमेती वाग जाई चाये। चाये। कोनी का? हाँ। प्रेमेरो जीवन भी या प्रेम करा तुई।हाँ।विचार कर अनमोल रे पुन्हा मळेनी भाई। वाह, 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 वाह। संदीप ती जारी रे भगवान, सोयरिया बा। बोला, बोला, जगती मीठो बोल, बोले ना कोई। लागे जाय रे गेरी नींद, वटाड़े वालो। हाव, हाव, हाव। मनक्या वतरावळी भारी वेगे है। हवे। मनक्या तापड़ भी घणे वेगे है। घणे वेगे। हा, हा। छिचाबरो तापड़ घणे वेगे है। हाँ। तम मस्त बेटे रियो जो मार मुणांग, तमा पर बोल रिसमिस करो नी का? हाँ। हाँ, नी तो संभाळो रे बापू। लाग जाए। हाँ। बालू महाराज आयन काई हमार पर बोलेन लागो केताणी। हाव नी। कोनी का? हाँ। छिचाबर शाळार माई आब देखो तम, कती भी छोरी पेलो नंबर खपकारी। हाँ। चव्हाण साहेब, छोरी पेले नंबरेम आवच, कती भी देखो तम। हाव नी। हाँ, हाँ, 10वी, हाँ, 12वीम देखो तम, अदुन डिग्रीम देखो। हाँ। कती भी देखो, अदुन भर्तीम देखो, कती भी पेलो नंबर खपकारी जो। हाव। ए झिझाबरून काई वेजारो छ न काई को। काई छे को? हाँ, हाँ। हाँ। एक अन्नाड़ी छोरा र, अन्नाड़ी। हाँ। रटान अन्नाड़ी। हाव। झिझाबर हो, रटान अन्नाड़ी छोरा। हाँ। अब रटान सातवीं आठवीं लगे सीको हो। सीको। पण सातवीं आठवीं में कदी इंग्लिश बोलता आवो छे? आय नी। अब घरती याड़ी बाप मिड़ी बाप मस्त, काई को घरती जायजाद फीजाद र, मस्त घरती सला पेरो घर बांधो बुंदा, एकलो छोरा र। हाँ। अन डिग्री करी कराई छोरी सोबत सगाई वेगी। वेगी। छोरी कर मेली डिग्री। हाँ। अब डिग्री करी कराई छोरी। हाँ। सगाई वेगी, ओर सोबत वाया भी वेगो। वेगो। अब वाया वेगो देना। हाँ। अब छोरी घरेम आई। आई। अब छोरी घरेम आई तो वो बाई डिग्री करी कराई इंग्लिश खप खाया लाग। हाँ। मार साहब देख रहे परमतिया का। हाँ, हाँ। चमक पर। हाँ, हाँ। हाँ। तो वो छोरी हाँ। इंग्लिश बोले लाग। हाँ नी। अन येन वाटो, मारज बाई मनक्या छे। हाँ। मारज बाई मनक्या छे। हाँ। अन येर कंती म सीक जाऊं लागो। हाव, हाव। केर कंती? केर कंती? नरवेली कंती। वा, वा। कुण को? वेतड़ू। वेतड़ू। अब मार बाई मनक्या कंती सीकू लागो। हाँ। अब काई सीके रो? काई सीके रो? अब बाई, अब ज्यादा ज्यादा वाते काई करे रो? हाँ। यस। नो। No. Very good. वाह। And thank you. वा रे वा। चार वाते पाठ। हाँ। आगड़ी आ कीदो। हाव नी। यस कतो राय, वा, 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 वा। हाँ। यस कतो यस। हाँ। नो कतो नो। वाह। वेरी गुड कतो ठीक छे। हाँ। हाँ। हाँ नी। थैंक यू। वाह। कतो आप बस वेगो। वाह। चार वाते पाठ कर लीदो। हाँ। चार वाते पाठ कर लीदो न एक दन आसो योग आवगो वोने। कसो? आसो योग आवगो, रेलगाड़ी में बेसन जायेर टाइम आवगो। वा, वा, वा। रेलगाड़ी में बेसन जायेर टाइम आवगो, रेलगाड़ी में बेसगो। बेसगो। अन जतरा काई थोड़ा से वो काई रच, मनक्या भारी जल्दी वचकाळ छी। हाँ। मैं भी हालू वचकाळतो तो तुम्हारे आवे तो जना। हाँ। जो कहू काई कीदो, वाया कर लायो माटी, रेलगाड़ी में जान बेसगो। हाँ। अब रेलगाड़ी में जान बेसतानी काई कीदो? काई कीदो? अब रेलगाड़ी में बेसते बरोबर एक मामा सरीको मनक्या आयो। हाँ। मामा सरीको मनक्या आन काई कीदो? काई कीदो? बैग मेल दिनो। मेल दिनो। रेलगाड़ी में आपण गड़बड़े चढ़ाछा। हाँ। अब वो बैग मेल दिनो चाह। आ बैग मेल दिनो। हाँ। अन बैग मेल दानी बाथरूमेन गो। वा, वा। रेलगाड़ी रे माई। हाव। अब रेलगाड़ी रे माई डबे मा काई एकलो र काई? कोनी नी, खूब। खूब मनक्या बेटे वरे। हाव। सीट पकड़तानी। अब एक दूसरो आयन बैगेन पर सरका दिनो। वा, वा। परले कोंटान सरका दिनो, वरती सात आठ लोग बेस गए। हाव नी। अब सात आठ लोग बेस गए जना, ई काई आयो, बाथरूम में ती आयो। हाँ। अब बाथरूम में ती आन पूछो हो। काई के? आ तेरे बॅग कोई लिदे काई, भाकला। हाव नी। आ तेरे बॅग कोई लिदे काई? हाँ। अब येन काई गरज रे? काई गरज रे? रेलगाडी देखरी तेरी। काई गरज छे? येर काई गरज रे काई? काई गरज छे? ई काई कीदो? काई कीदो? ई बॅग कोई लिदे काई? हाँ। यस कलागो। वाह, आवगो। येन काई गरज वेती? काई गरज छेई। काई गरज नो, यस कलागो। हाँ। यस तो यस। हाँ। ठीक छे बा, तू लेल दोई केरो छी। हाँ। तो दे दे कलागो। दे दे। नो कलागो। वाह, वाह, वाह। अरे बाप, मरगो रे। मरगो रे। लेल दोई केरो छी। हाँ। अन दूनी केरो छी। वाह। असो काई बात भा कलागो। काई जवाब? अन मराठी माईन गोरमाटी माईन बोलरो कोनती। हाँ। अन सुदो इंग्लिश खपकारो छी कलागो। हाँ। बेटा, लेल दो छी तो गपचप दे देनी। हाँ। ए, नो, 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 नो कलागो। वाह, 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 वाह। हाँ, हाँ। नो, नो करो छी काई कलागो। हाँ नी। दी मुचकाडीम दीवनी कलागो। वाह। व्हेरी गुड कलागो। वाह रे वाह। काई को? व्हेरी गुड। व्हेरी गुड। हाँ। अरे बाप रे, येन वरो अर्थच मालम छेनी नी। हाव नी। तो काई के अर्थ से कोनी। हाँ। अभी व्हेरी गुड के दिनो। हाँ। व्हेरी गुड केते वर डोकरान रिसावगी। आवगी। मामा रिसावगी। हाँ। दी मेलो खींचन। हाँ। अब थँक यू कलागो। वाह, वाह, वाह। कतो yes, no, very good, thank you. हाँ। हानु खरेर छे ई। खरेर छे। ई जीवन भारी अनमोल मळो छे। हाँ। पुन्हा पुन्हा मळेवाळो छेई। छे रे। ए जीवनेर काईतरी सार्थक करला हा। हाँ। ए भजनिया बलडा बलडान चले जारे। हाँ। अतरा घणी मेती बालू महाराजन बलाय 10 दिन वेगे। हाँ। विठ्ठल महाराजन बलाय। हाँ। कोनी के कसे सारू? कसारू? टाइम बुडाताणी का बेटे छो? हाँ। भजनिया म्हणजे समाजेरो कतरा छे, भजनिया म्हणजे समाजेरो कतरा। हाँ। जागली पर कतरा कसेन रकाडाचा? हाव नी। कसेन रकाडाचा? जागली चाळ लाग जायचा। चाळ लाग, हाव। भजन्या ई चाळ देवाळो छे, भजन्या कनती भजन आचे प्रमाणेर लेणो। हाव। तो काई काई सामना लगा देरे साहब। हाव। तू ओन भांड महाराज, ऊ तोन भांड। हाँ। भांडे सारी छे देवान घेवान। हाँ। ए माईती भजन्यारो काई, भजन्यारो काई, धुरियार लढाई रिच काई? रे नी। तमार सारू, तमार मनोरंजन वेई जाय, तमार काईतरी धोरा जाई जाय। हाँ। करन जाग जाग रे नींदेन जरा जाग। बोल बोल जगेती मिटो बोल, बोलेन कोई बाळ कोनी। लाग जाय रे गेरी नींद, बनाने वालो कोई तेरी। हाव, हाव, हाव। करतान ये सतनामेर माई कैलासवासी देवला हा। चापलू राठोड उंदुरे सामती 51 रुपया। कैलासवासी घमलू देवला राठोड उंदुरे सामती 51 रुपया। कैलासवासी भोजू चापलू राठोड उंदुरे सामती 51 रुपया। एन भी घाम आया लागो काई। हाँ, कैलासवासी चावळूबाई भोजू राठोड इंदुरे सामती 51 रुपया। धारू चापलू राठोड कैलासवासी ओंदुरे सामती 51 रुपया। सीमाबाई धारू राठोड ओंदुरे सामती 51 रुपया। हाँ? हाँ, सीमा दिसारोस नी बाबू। हाँ, झिमाबाई धारू, ई मातोश्री। हाँ, ओंदुरे सामती, ए याडीरे कार्यक्रमेरे माई ओर नामे पर, ओर बेटी बेटा, ओर नामे पर 51 रुपया सप्रेम भेट, तरी धन्यवाद, धन्यवाद। पंचूबाई धारू राठोड ओंदुरे सामती 51 रुपया सप्रेम भेट, तरी धन्यवाद, धन्यवाद। अंदूर सातोसात बाबाराव रामजी, उमरा, धनजी तांडा, भजनकरी, एंदुरे सामती 21 रुपया सप्रेम भेट आवतरी, धन्यवाद, धन्यवाद। जय सेवालाल, जय सेवालाल। चालू छे न सुरुवात है। करन जाग जाग रे निंदेन, जरा जाग, सोयेरी अब वेळा छेई। जाग जाग, बोल बोल रे जगेती मिटो बोल। हाँ। बोलेन कोई भळ कोनी, लाग जाय रे गेरी नींद, वटाडेवाळो कोई छेई। ए याडी, आपण एक सकचक बेटे वेरे जे कोनी। हा। आपणे मायरो एक एक धंदा और एक बोली मळच काई आपणे। मळेनी। मळच। मळेनी। मळेनी। ई संधी पुन्हा पुन्हा मळेनी। ई जन्म वारवार मळेनी। ई जन्म भारी अनमोल छ। अनमोल काया छ ई उत्तम नरदेही, नटकेन जन्म मळोच मारो भाई, एम करल रे विचार, ई जन्म पुन्हा पुन्हा मळेनी। करतानी ए जीवनेर माई मनक्या सार्थक करली चाय, आणि सार्थके सारू ई जलम, सार्थके सारू ई जलम। आणि नाही तो सार्थक जर काई न वेतो विय, पच ओर माई जीवनेम अर्थ छेई, नाही तो पच काई कीडीर निया वेजावच। कीडीर निया कारभार वेजावच। कुणसोई मनक्या काई बी बोलेन लाग जारोच। हवे। कुणसोई मनक्या काई बोलेन लाग जारोच। लाग जारोच। हाती बीमार पडो, हाती। हा। हाती बीमार पडगो। पडगो। हातीन तखत कवडा लागच सोयेन? मोटो लागच। येती बी मोटो लागच। येती मोटो लागच। हाती ह। हा। असे मोटे तखते पर सुतो वेरो। हा। अन हातीन सलाईन चढरी। चढरी। हातीन सलाईन चढरी, दुसरे पलंगेप आतानी कीडी सोगी। वा, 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 कीडी। कीडी सोगीन डॉक्टर पूछो। हा। मासी। ए। काई किदो कलागो, कसेन आईची? बा। तोन काई बीमारी छ? हा। मन काई बीमारी छेई कलागो, हातीर खबरेन आईचू। वा, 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 वा। हातीर खबरेन? आईचू। कसेन कलागो? हा। दी तीन बाटले लोई कमी पडरो विय तो दू केरीचू कला। वा रे वा कीडी। काई? कीडी। दी तीन बाटले लोई कमी पडरो विय तो दू केरीचू कला। हावे। मासी, ओन लोई मी लागरो कोनी कला, लोई हातीर माई ठीक छ। हा। हा, हा। लोई हातीर माई ठीक छ। हा। पण तू का बेटा कला को, ठीक बात वेगी रे। हाती थेर, हातीम लोई ठीक छ केरो, खबरेन तो आईचू। हा। पण हाती मन दिसारो कोनी, देखू केरीचू कला, ओ कसेको छ। हा। खबरेन तो आई ही, तो। हा। सुतो वेरोच कला, एन वटाडन हुबो कर। हा। म एन देखूचू कला। वा, वा। अब देखेन को? हा। डॉक्टर साहेब वटाडो हातीनन हुब रकाड दिनो। रकाड दिनो। हेटेती कीडीन दिसारो कोनी। हा, हा। हेटेती कीडीन दिसारो कोनी। दिसारो कोनी। येर ऊपर चढन देखूचू कला को। हा। अब ऊपर चढ तो टांगे वडीन चढी वे। हा नी। कोनी? हा। टांगे वडीन चढी वे। चढी वे। अब टांगे सामून चढी कोनी। कोनी चढी। सुधो सुंडे परेन चढी। वा, वा, वा। अब सुंडे परेन चढी। हा। अब सुंडे परेन चढते बरोबर डॉक्टर को। हा। मासी। हा। आ सुंडे परेन मत चढ, टांगे मिगे परेन चढी बस नी कला को। हा। बेटा, बैलेंस बिगडगो तो कला को हातीरो। हा। मार वजनेती। दब जा। हातीरो बैलेंस जर बिगड जाय, हा। तो कू विय कलागो। वा। खरं ई जीवन अनमोल छ रे। हा। ई जीवन पुन्हा पुन्हा मळेनी। मळेनी। ए जन्मेर माई आणो। हा। ई जन्म वारवार मळेनी। याडी, बाप आणि तरुण्यपणो हे तीन एकज वणा मळेवाळ छ। हा। चलीगी ती को याडी पुन्हा मळेनी। मळेनी। आजकाल गोरमाटीर माई मध्ये करो तू जास्तीत जास्त याडी बापेर दशा कररे छ। हा। याडी बापेर दशा मत करजो। हे। रामराव महाराज एक तांडेर माई केतनो, दरेगामेर तांडेर माई। हा। जर याडी बाप जर सुकेर माई सांजवळा सोवते विय। हा। वो बेटान आयुष्यम कमी पडेवाळो छेई। छेनी। अन जर याडी बापेर आंखीर माई एक बूंद जर आंसू आव जाय, हा। ओर माई तारो घर वेरान चलो जाय, घर वेरान चलो। जाय। पण ई जे ई कार्य छ, हा। ई कार्य आपणच कोनी कररे। हवे। एन राजा, पंडू राजा कच ई कार्य, एन कच राजसूय यज्ञ। हा। राजसूय यज्ञ, ये कार्य माईती पंडू राजारे कंती ही, ई तेरवीरो कार्यक्रम आपणेरे माया, एन ये बी येई, येई मातोश्री बेट बेटा छ। हा। येई एक आज कार्य करच, एक यज्ञ छ, एक यज्ञ। छ। पंडू राजारो बेटा धर्मराज, हा। इंद्रप्रस्थम खांडव वनेरे माई, हा। घरेर उदेपण करोन राजा धर्म, पंडू राजा, हा। स्वर्गेती नारदेन वाट लगा दिनो जो। ए। जो कलागो, मन 99 यज्ञ करतानी बी कलागो मन आजी हा। इंद्रपुरीर माई जागा छेई। छेई। एक यज्ञ कम पडरो छ। हा। अन ऊ यज्ञ जर कंप्लीट विय, हा। तो मन इंद्रपुरीर माई जागा मळेवाळ छ। हा। नी तो मन जागा मळेवाळ छेई। छेई। करतानी आपण ओरे सारू आपणी याडीन काहीतरी आज जागा मळी चाय। हा। करतानी असे एक काळेरे माई ई आवडा मोटो कार्य घडान लायचा। हा। कोनी का? हा नी। चिटी आई, चिटी आई, चिटी आई रे, राजा धर्मेन चिटी आई। ए चिटी आई, चिटी आई, चिटी आई रे। बोल राधा धरचिटी आई रे। इंद्र प्रथम खांडव वन माई। पाची पांडव वेते पाच वेते भाई। स्वर्गे ती नारद आयो भाई रे। इंद्रप्रस्थम खांडव वनेरे माई घर छेई। हस्तिनापुर नगरी कोनी, एक गटला दिने पांडवे वाला। हवे। पाची भाईन गटला दिने, गटलार माई श्रीकृष्ण भगवानेर साराती। हा। एक इंद्रप्रस्थम मोटो घर बांधना के घरेर उदेपण कररे छ। कररे। घरेर उदेपण करना के लोकून खरा परान वाट लगा दिनो। हा। धर्मराज पूछो, लोक आपणे पंगतेरे माई आछे तराती खादे काई, चक लोगेर सोई हुई काई। हा। नितिन कने कनेर पामणे सही सगासेणे बसारन वाते कररो। वा, वा। स्वर्गे ती नारद आवगो मारो भाई।हा, ओय।चिटीलान दे दिनो च धर्मेन वोई। वा, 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 वा। तारो बाप मेलो च मन भाई रे। राधा धर्मेन चिटी आई। ए चिटी आई, चिटी आई, चिटी आई। बोल राजा धर्मेन चिटी आई। हाव, हाव, हाव। इंद्रप्रस्थम ओ खांडव वनेरे माई धर्मराज बेटो वेरो छन बापेर चिटी आवगी। हाव। आपणेम कसा आव? हाव नी। केनी केनी पितृदोष। वा। केरी केरी घरेर माई शांती छेई। हाव। केरी केरी घरेर माई समाधानी छेई। छेनी। याडी बापेर आशा मरजा जेर बादेम बी रच। हाव। याडी चीज नानकी छेई। छेनी। ए धरतीरे पाटे प याडी आवडी माया देवाळो दुनियार माई, चव्हाण साहेब, दुसरो कोई छेई। कोई छेई। याडी आवडी माया देवाळो, कोई छेई, ए कोई दुनियार माई कोई छेई। हवे। म आवडा भलो एको छू, 45-46 वर्षेर उंबर छ। हाव। मार डोकरी 85 वर्षेर उंबर छ। हाव नी। सांजवळा जर काई लेट जर काई न दिसायो, हा। मार डोकरी लकडी लेन मुडांग चली आवच, छोरा आयो कोनती? हा। कत गोच? हा। हबाल दोई जणा चलेगे, ओर तो मासीर बेटा, बाहेरच काई को छोरा, मार बाई मनक्यान में दोई डिग्री आहे, एवढी आरे तो जेवण करे सारू, बाई मनक्यान आगड्या टाईट किती आगड्या, एक बाटी खरान वाट लगा कलागो। हा। आवडी माया म्हणजे याडी रच। हावे। ई फुकटेर माया छ। हो। ई फुकटेर माया छ। हा। याडी बापेती जगेर माई, दुनियार माई देव मोटो छेई। छेनी। ए दुनियार माई कोई छेई। हा। सेती श्रेष्ठ याडी बाप छ। हावे। याडी ही मारो बेटा काई खाय। हाव। बेटा भूको रेगो तो याडीन काळजी रच। हाव नी। पण बापेन कवडी काळजी रच? कवडी। याडी। हो। याडी आजे पुरता देखच। हाव। मार बेटा मार गोदे माज रई चाय। हाव नी। कवडाई बेटा वेजाय तो कलेक्टर का वेनी। हाव। याडी कनाई खांदे वटाई कोनती। वटाई कोनी। नी मासी? वटाई कोनी। चोटलावाळ मासी। हा। कनाई तार छोरान खांदे पाडी क्या? कोनी। कोनी पाडी ही? गोदे। कत पाडी? हा। गोदेज मा पाडी। हाव नी। येर ऊपर कोनी, मार बेटा मार कुशीज मा रई चाय। हाव। याडीर पेट। हा। अरे खोळाती बी मोटो छ। वा, वा, वा। याडीर पेट। खोळाती। एक डुंगरेर खोळा खोळीती बी मोटो छ। हा। आवडा याडीरो पेट छ। वा, वा। पण बाप। हा। बाप काई करच? काई करच? याडी आज काई खाय ओर विचार करच, मारो बेटा जलम भरो काई खाय। हाव। एरो विचार करेवाळो बाप छ। हाव। एरो विचार करेवाळो बाप छ। हा। बाप खांदेप का पाडच? कशेन पाडच? म दिटो कोनी जको मार बेटा देखी चाय। हाव। म दिटो कोनी जको मार बेटा देखी चाय। हाव। आवडी माया देवाळो बाप छ। हा। धरतीरे पाटे दोई आवगे। हा। अन वोंदुर दोई बिना आपणो दुनिया छेई। छेनी। अन मारो पीएसआई आवगो।हाव।मारो ही पीएसआई। आज, आज रे दयाळु पोराथी, आज रे सेवा भाया, भाया ओ धर्मचारी, जायो एक तारी आए। अरे गुरु मा दयाळु तू पामणो, आज रे सेवा भाया, भाया ओ धर्मचारी, जायो एक तारी आए। बोले बोले मैं कांदी शब्द चुकून चलो गोवी हे। बेटी हुई पब्लिकती क्षमा मांगूचू। मारे पुरता मारे कार्यक्रमेन विराम दूचू। जय सेवालाल, जय सेवालाल।